Ci mi ca guic nɛ duɔɔr guic ga̱a̱c ni na kɛ ɣöö lo̱l mɛ cɛ cup ben nɔ. Kä cɛ na pɛrɛ mëë dan ŋa̱ckɛ ni ɣöö dɔ̱dun mɛn jal kɛ ɣöö la raan ben jɛl dhɔriɛn dee bi lan ti kɔ̱kiɛn ɛn ɣöö cuɔ̱ŋ kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit. Kä nɛ ŋa̱c ci na ben cɔk mëë ca ben nɛn. Kɛ ɣöö kä ka̱n ŋa̱ckɛ ni ɣöö jɛn a jɛn daa bi ben kɛ kɛ. Kɛn däman rɔy ŋa̱ckɛ ni ɣöö dɔ̱ bi ben bendiɛn kä dhɔriɛn dee kɛ ben dee kɛ ben kä thɔɔc dee kɛ wen ni dee kɛ ben ɛ mac wut dee kɛ wä loŋ cuk kä wecdiɛn dee kɛn jɛl cɛ ta̱a̱n jɛl nuɔ̱ɔ̱r ɛn kɔ̱kiɛn wi̱i̱ ni kiɛn. Bat ni ɣöö ba ben cuk ni Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn ni kɔn. Cɛ wi̱i̱ la cɛ gɛy ɛ jɛn guic yiëë yɛɛr thil ram ri̱t kä social media guic kɛn ni kɛ kɛ mɛ lɛt kɛn ɛ mi bɛ pa̱a̱th ɛ kui̱ bi ɛ ka̱n nööm kɛn a bɛ lɛl kɛ buɔ̱m cäŋ i̱ yuɔr bɛ ɛ kac ɛmɛn lɛt ɛ. Kɛ Salva, mɛ ka̱n mɛ thil mi nɛy nɛy mɔ kä social media i̱ cuɔ̱ŋ jɛ rɛy ro̱o̱liɛn kä Bargazal. Mɛ dee lo̱l cuɔ̱ŋ Salva Kiir ben jiɛc jɛn ni kɛ nhiamɔ ka̱n ni cuŋ nuɔ̱ɔ̱r te kɔ̱kiɛn ka̱n ni cuŋ kä South Sudan. Kä naan ni ka̱c raar kä ŋa̱t lat kɛ ka̱n campaign ni tuɔk lɛn kä Bargazal gua̱a̱n ku la dhɔriɛn dee kul tuɔk thin. So nɔmɔ jɔc jɛ ci thuɔk kä Salva Kiir yɛ kɛn thik kä Salva Kiir cuɔ̱ŋ jɛ kɛn ŋa. Duni ɣöö kɔn gaa jak köö ci kɔn ruac la raan kɔn gec kɛ mɛ lätdɛ. Ɛ la nɛmɛ lo̱l cɛ jɔɔc gɔaan ɣöö bä ni yɔŋ na duni ɣöö ba cap dɔ ba jek kɛn a jäl. Ɛ jɛn ta̱a̱ŋdan ci kɛn a loc, ci kɛn a loc kɛ jɛ kä nɛy ti lan ka thiec kä kɛ nɛy ti very important. Riwdiɛn kä nɛy ti thiec kä Ethiopia kɛ kua̱r ti tekä kɛn wardan ni tekɛ kɔm ni kä Nuer zone. Nɛy ti thiec bä kä ŋa̱t kɛ nɛy ti te luaŋ duni ɣöö thilɛ kɛ jiay ɣöö cikɛ nɛy ti tekä kum. Inɔ, ni in te kum bä ni in tɔt i̱ ruac kɛ kɛ ni kɔn, gaŋ ni in lät kɔ mɛ ni nɛy tëë guic tëë ben ɔ mac wä tëë ba kaŋ tëë mɛŋ gan ti ba pith kɛ laat kɛn diaal thil ji̱ wec tëë ben ji̱ wec ci kɛn dee ben. Ni mëë ca liŋ ni wä bɛ wä lat ni ruac tëë kɔn ci nɛy tëë dee ben ji̱ ram i̱ nyuur nyuur kɛ na ben. Jɛn guic mi kan lor ni ti ŋuan. Te na ni ji̱ mac wut ti kɛn cak ben gua̱a̱r dol mi kɛn ŋa̱c ji̱ jɛn ɔ ba bɛ lat. Ben ji̱ lat ku mi kɛn cɔap dɔ̱ di wec lat ni di tɔt. So nɔmɔ a mi cia lat gɔaa kɛ yɛ, duni wä lo̱l gat kuɔth go̱rɛ jɛ cäŋ can ɛ lat nɔ banɛ gak publicly ci mɛ lan bä kä social media go̱rɛ jɛ bia rɔ rut bia ben kä social media. So banɛ lat nɔ mɛ lɛl lo̱l gat kuɔth kɛn ɛ mat kɛ jɛ. Kun Salva Kiir Mayardit, lo̱k jɛ ro̱o̱liɛn cɛ dee kɛ kɛ ti election go̱rɛ i̱ cuɔ̱ŋ jɛ. Lat jɛ pa̱ny kä parliament, but cɛ dee lat nɛ kiɛn jɛ rɔ la it bia raar kɛ bia in kɔn ca lat ni bi dol dan ca bi nɛn kä Bargazal jɛ raan kɛ jɛ. Lo̱k jɛ kɛ wan Salva Kiir man dee ku lɛlɛ la kuäär nyɔk ŋu. Kɔn ja̱a̱ŋ kɛ ku kɛ lan kui̱diɛn. Kɔ, cɛn kɔn dee lar kɔn nɛ dee näk ti kɔn ja̱a̱ŋ cɛ gaat ku la gaat kɔn ben kɛ bɛ bɛ kɛ naŋ ko̱r kä nuɔrä ti thil mi tɛɛr kɛ nuɔrä mi ŋa̱ckɛ. Bɛ gaat ja̱a̱ŋ nakä ɛ nyɔk ku cɛ nuɔrä näk ni run ci nuɔrä ben in tam la ɣɔɔ kɔn ben pɛc kɛ kä ba na bɛ näk ci mi ana näk a biɛm nɔm kɛ ana näk rɛy ŋɔk. Ɛ ji̱ käny. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛn tɛ̈ nööŋ ni tɛ̈ri cɛ na ji̱ nɛy ti ŋuan ja li̱w kä li̱w na kɛ buɔth ci gaat diaal wä cikɛ jiɛn teni kɔn wä kä Europe wä li̱w kä Red Sea kä ŋa̱t kä Mediterranean Sea. Kam Europe kɛnɛ North Africa. So nɔmɔ kɛn diaal kulu min jɛn ko mi lɛ dee gɔaa mi dan dee gaat kɔn ci kɛn dee jal dɔɔr kä ci nɛy tit tit ba ca kɔn dee bi näk ba ɣɔk bin pɛy. Ɛ nuɔra ko dee nuɔra nyuur wä nyuur in. Ɛ mi la ben pɛy ɣɔk ci mi la kɔn a lɛ ni wal dɔɔr dee pɛy ni ɣɔk ca na dee näk näk ɛ di̱i̱t dee dan näk na ni kɛ wee ca gaat kɛ näk ɛ nuɔra. So tɔtɔ in diaal lɛ kɛ Salva Kiir ram ci ti tɔtɔ ko lat ci wee jiɛk. Kä näk naar mɛn dee kä cuŋ mɛn bä kä nyɔk lɛn kä cɛ thiak lia̱a̱ ca ram tëë juey kuaŋ kä ŋu dee cuŋ ram mi nyaadɛ mɔ mi cuŋ ni nyaadɛ. Kä nyaadɛ bɛ lat ni mɛn ca lat ɛ Salva Kiir kä ɣöö nyaadɛ bɛ raar puɔ̱nyni cɛr Salva Kiir ɛ kɛn la cɛr kä tɔ tin ba lat bä ɛ kɛn tin ci gua̱n kɛ lat ba bɛ nyɔk kɛ piɛth ɔ. So ca gör ni wä bɛ South Sudan ba gua̱a̱th mi bia pul jiɛk ni kɔn ja̱a̱ŋ mi tëë ram mi cuŋ kɔn ba ram mi dɔ̱diɛn nɛy diɛ wä lɛ juɔc dɔɔr ɛ lo̱k ɛ tɔ kɛn ban raan cuŋ thin mi election bɛ mi lo̱k ɛ bäkɛ. Kä ca Salva Kiir ca bi cuŋ gua̱a̱th mi tëë aspial ni ŋa̱t ɛ la aspial ma wee yeen dan wiɛɛkɛ kä nuɔɔr thil jɛ kɛ kɛn bɛ thil ram bi wa aspial in wee yeen rɛy ja̱a̱n mi di̱i̱t mi mɛ tɛn jɔɔk thin in. Aa kɛl mi dee lat yɛn ɣöö ci tuɔɔk dee ku lat yɛn gaa jaak kɛ nuɔɔr in kɔ̱kiɛn ɣöö Salva Kiir ca nhɔk gua̱a̱ mi kä ca nhɔk international community kɛ ɣöö wa ji̱n ku ɣöö gua̱a̱ pa̱ny dee rɔ cuŋ bat. Käm ni Riɛk Macar a ram mi kuay di cuŋ kɛ kɛn bi nɛy ba yɛ ku ba support ti ŋa̱t di, aspia ŋa̱t di. Ala other opposition party ti mɛn ta yɛ ɣöö Kitgwang ti sua. So pla Riɛk Macar kɛ ji̱ kɛɛl kɛ party dɔ̱ŋ ci rɔ yɔŋ lel ba candidate ni ŋuan ba kɛ lel la kuar ba cuŋ. Ba cuŋ ben cuŋ nhiam nath ca security arrange ca dic dɔ di nööŋ mi thil kui̱. Cu ɣöö te ni in dec du kä election ma threaten kɛ ɣöö yɔ wa lo̱k jɛ ba na näk in dec. Ba election ŋa bi survive. Kä ŋa ba yɛ cuŋ kɛɛl so thieny tɔ̱tɔ̱ ka thi̱n kä ŋa̱t kä European Union cakɛ luaŋ. Ɛn tämɛ in a riɛn rɛ kɔ a duac kɛn permanent constitution. Jɛn cia mi ca nhɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ go̱r kɛ ŋuɔ̱t ba duac ba Salva Kiir käp kɛ. Mi wëë kɛn cɛ tin te thil lat ba ŋuɔ̱t te wen lat ba gɛr ba woc ba yɛk. Ŋuɔ̱t kun a näk te la wëë degree number 1 nɛ mɛn ba woc in diaal. Ba duec ni mi ca nhɔk ji̱ South Sudan diaal. Ɛ jɛn mɛn ci European rɔ yɛ lɛ engage thin ko ba lac ko bi ŋuɔt a kulɛ kan. Ko thil ŋuɔt a kɛp ɛn tam ya ŋuɔt te duec kɛn kɛ luk ci ka ti rial jɛ kɛ ti näk kɛn kɛ na. So nɔmɔ dee lat yɛ ko biaŋ a jɛ gɔan wä lo̱l cäŋ mɛn jɛl. Mɛn ko wä wä gaat tiɛn moc kɛ yio̱w dɛɛk a yio̱w ji̱ car. Ɛ jɛl ni baŋ. Thilɛ thuɔ̱k mi bi te thi̱n. Inɔ jɛn ku yee kɛ lɛ kɔc kɛ jɛ. Ku cä nɛy tɔ cɛ kɛ thiec kɛ mɛ pal kɛ raan wee jɛl mɔ. Ku la wee kɔn gaa jak cakɛ nɛ mi lɛl nɛ kä bin a so cä na thiec. Ku ɛn la ni diɛɛr mi lat kɛ lɛ raan mi jiɛɛk. Ɛ guamɛ mɛn dee lat kɛ kui̱ kumɛ kä yɛn dhɔɔl cɛ mɛn ti yɛn ji̱n liɛp mi ruac ci ja̱a̱ŋ diaal cikɛ bi raar moc kɛ ku kɛn support ku nhɔk jiɛ nhɔk kɛ nak nak nuɔɔra. Ba ya luɔc kɛ kɛ ji̱n ɛ nyiŋku. Puɔ̱nydu thil ala ŋiɛth bi kui̱. Duni ɣöö kɛn tin lat ti guamɛ ba kä naŋ ja̱a̱ŋ bi kɛn go̱ny kɛn jɛn tekɛ comment ni diaal kɔn ba lar guiɛ nuɔrɛ thuɔk lat thuɔk. Jɛn lat ni thuɔk liŋ lith mi ran cop kä 20 years a guiɛ dɔɔdɛ te car kɛ ɣöö gaat kɛn ŋi̱i̱c kɛn kɛ gɔ̱a̱r. Kui̱ kɛn ɛ kɛn nuɔrɛ riw nath mi bä kä Africa kɛn kɛ gɔ̱a̱r. Thul ran wän ɣä 30 year kui̱ ŋɔak kui̱ kui̱ mɛn lati. Ɛ nɛmɛ mi bä lat yɛ yɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn ram mɛ dee tekä ɣöö dee kumɛ dee ɛ guic ɛ kumɛ mɛn tekä South Sudan lök jɛ baŋ bɛ lat yɛ. Ɛ la definition kumɛ kä civic kɛ civic kɛ kɛɛl kɛɛl liw kä democratic all democratic country civic diɛn ɛ kɛɛl. La gɛr kɛ ni ti tɔt kä cultural ɛ constitution. But mɛn lat kä in general kä leadership ɛ kɛɛl. Ala term citizen definition dee kɛl kä kum ni diaal lät kɛ democracy kä term government definition dee kɛl kä kum ni diaal tin lät kɛ democracy. Ala government kä democratic kä wec mi lät kɛ democratic kiɛ lät kɛ kɛ duɔɔp lɔr mi lɔr lɔr nɛ diaal. So government la kɛn a define no government is the power that originate from people. Ala kumɛ bɔm mi bä kä naath kä naath kɛ ŋa̱a̱ni kɛ citizen ni kä citizen ni kɛ ŋa̱a̱ni kɛ gaat wec. So gaat wec kɛn bikɛ kulɛ organize tɔ bikɛ naath kulɛ gaŋ ala bikɛ kulɛ security naath bikɛ tɛk kulɛ ko̱l lɛ kɛn ala tho̱l bo̱k bi kɛn kulɛ ka̱n bi kɛn kulɛ käp. Ala tin ku kɛn ala lɛ tekɛ kɛ jɛ inɔnɔ. Ɛ nɔmɔ jɛn luɔt kumɛ kä kɛnɛ citizen. Kum mi yak citizen dee citizen dhil yak mi dee citizen kɛ buɔm. Kɛ ɣöö kanɛ define ni ɣöö kumɛ ɛ mit bɛ dɔ̱diɛn mi bä nhial nɛy ri a ca kuoth i̱ ba yuɔr piny kɛ guam bikɛ na ruac. Kä cikɛ nɛy ri wa kuany rööl dɔ̱diɛn bikɛ na bɛ ruac yɛn i̱ kul tekɛ köl in dee time kä cuay bɛ lo̱k ɛ wa nɛy ri ruac rɛ wecdiɛn ba man ni system la kɛl bɛ te ram ŋäc ŋɔak wec i̱ ci cop bɛ te nhial. Bi nɛy diaal lɛl kä bɛ nɛy tɔ bɛ kɛ luɔth. So kumɛ ɛ jɛn definition ɛn ɛ cɛ lat mɔ ɛ nyɔk ɛn kumɛ. Ɛ bɛ na dhil luɔth cɛ ni kɛ mɛ ji̱ mi ti kɛ ram mi di̱i̱t mi go̱o̱r mi la kuäth kɛ gaat tiɛni dee kueth bä cɛ mɛ ti ci brɔn tɛ la kueth kɛ ni tiɛni ti dee a gaat. Ɛŋu ɛ ɣöö kuäth ɛn a thil ɛ gat tɔt mi pälɛ mi dee a dap kä cɛ ram mi di̱i̱t päl. So kööni ca kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö go̱o̱r ɛ kueth ca cu dhɔl kueth jɛ nɛ diaal. Ɛ the same to kum kum mi lɛt na jiɛk la na ka̱a̱c raar bɛ tekɛ riabɔl mi bi yiëth kɛ jɛ köö ca nööŋ kɛ bɛ na bɛ lat jiɛk nööŋ jɛ köö bɛ na bɛ lɛt kä ti gɔw bɛ na gaŋ kɛ riɛk tin kɔ̱kiɛn dee bɛ raar. Ba kulɛ ka̱m ŋɔak ba kulɛ thɔl tho̱l bo̱k ɛn ku kulɛ support kulɛ kɛpɛ la mɛy. Köö mi thilɛ na ci dee a kum ba ŋuam thil na thilɛ gua̱a̱r dee mi thin. Jɛn kulɛ guic mɛ röl kɛ na mi cikɛ wee tam in wä diaal wi̱i̱ na jiɛn la kɛ na jiök bia köö bikɛ lɔ li̱w kɛ bath nyuur thil gua̱a̱r kɛn duɔɔr jiɛk thin. Kɛ cäŋ ku mɛy ni kiɛn ben dee kɔk ni thil ta̱a̱ jiar bi ŋɔl kɔk kä location tekɛ thin yio̱w dee raan kɛ cam bikɛ lath jiɛdu baaŋ kɛ ci kɔk ni kɛ duɔɔr. So nyoth jiɛ mi thilɛ citizen thilɛ kum mi thilɛ kum thilɛ citizen. Ki thilɛ gat wec. Ɛ nɔmɔ nyoth yɛ kɛn guath da̱rä wä tɔ̱ kɛ kɛn guath in kula tekɛ kɛ balance. Tekɛ kɛ balance. Kä power la pɛr kɛ kɛn diaal kɛ 50 percent 50 percent bi kɛn kula 100 percent mi cikɛ rɔ liŋ. Ɛ cɛ diaak ɣöö dee define kumɛ mi tëë thi̱n kumɛ duun la luthi cäŋ kɛnɛ mɛn kun kɛnɛ mɛn dee tɔɔr kä. Ɛ kä dho̱o̱m mɛn kä duɛɛcɛ na tɔ̱tɔ ku ɛ ŋuɔ̱t mi dee ji̱ wec ŋu mɛn i̱ UK ti thi̱n kiɛ ti kɛ German ka thi̱n. Mi ciek dhɔmɛ tɛ puɔ̱ny di ji̱ liɛp ku bɛ raar kɛn Europe mɔ bi ciek ku kap piny ji̱ car dee päl. Kä mi ca idɛ pɛl ɛ kumɛ mɛn ku ŋuɔt ɛ lɛl ŋuɔt ci car ni wä ji̱n dɔl lɛ kumɛ ni puɔl li̱n la na kɛp ji̱n dɔl a kɛn wa kɛp puɔ̱ny ran baaŋ. Kä ca raan dee kɛp mi mi jiɛk lat, mɛn raan mi mi jiɛk lat te ka̱k ni puɔ̱ny ba nyɔŋ te dee yɛn jɔk ŋuɔ̱t wä thuŋ kɛp, mɛn kɛp na ŋuɔ̱t ci pa̱ny ka̱k ni te puɔ̱nydiɛn kɛn puɔ̱nydiɛn. Mi nyuɔ̱n mi biɛr cäŋ te ka̱k ni puɔ̱ny, at the same time ni gua̱n biɛr thin ba nyɔŋ cok tet ku lat jɔk. Ba woc ni ka̱k ni puɔ̱ny di ku ca dee yɛn a ku ŋuɔ̱t ba woc ba moc a biɛn kɔn wä ji̱ thɛ yɛn. Ŋäc jɛ na mɔn wee jathin. Kä mi kui̱ jɛ jathin. Jɛ na kulɛ jɔɔc gɔaan wee kuum kan rial kɛ dɛ na yak. Kuum bɛ na dhil cɛŋ gɔaa. Ram an ci kulɛ duɛɛr an ci mi jiɛk lat bɛ kɛp ji̱ nath. Mat jɛ naan wee ram ma ko̱ duɛɛr ji̱n kuum kɛp wee tɔw. Wee yɛn a wee bi wee fanic. Inɔ. Ala ŋuɔt kɛp kɛ nɛ diaal mɛn ni kɛn executive people ti lät kɛ. Ala tin ca la cal kɛ legislative assembly. So kɛp ŋuɔt kɛ. Kö kɛ la law maker. Bikɛ ŋuɔt bi kɛn kɛ lat ba wä implement ji̱ executive ba wä thop a executive ba wä kam ji̱ judiciary. La nɛ itin kulɛ tekɛ court kɛnɛ police. So bi kɛn kulɛ interfere la lat kɛn kɛ lat kua na la kap ji̱ wec. Kɛn nɛ diaal tɔn two and three organ of the those government. Tin ku ŋuɔt la lat kä bikɛ wä implement kä ba kɛ wä interfere la ba wä la lat kɛn diaal kɛp ŋuɔt kɛ. Kä kɛn lat ŋuɔt. Kɛn gɔr kɛ tɔ, ɛ kɛn bikɛ ben sign tɔ, ɛ kɛn bikɛ ben la lat tɔ. Kä kɛp ŋuɔt kɛ mi raan duɔ̱ɔ̱r dui̱r ba dhil kɛ ba yier. Ɛ kɛp ŋuɔt kɛ in most special lawyer. Mi ɛ wec mi lɛt kɛ thuɔ̱k. Mi ci lawyer mi ɛ duer dui̱r ɛn duer tɔt ba dhil cac ba rep kɛ wa jiram kul ŋuɔt ti nhiam ni ciaŋ ni ciaŋ ŋuɔt ni kɔkiɛn di lɛt kɛn kui̱ kɛn kɛ ku raan lɛ ben ŋäc ca yiɛn. But jiɛn ŋäc ɛ kɛ lat ɛ ŋäc. So la yiɛn la bum ɛ tɛt lawyer ca mal mi ɛ duer dui̱r. Ca ŋa̱c ɛ ɣöö duer ɛ puc. So kɛn tɔ̱tɔ̱ dee kɛ lat i̱ köö ji̱n cu ruac baaŋ. Ruacni kä gui̱cni köö ji̱n ti kɛ gua̱a̱th ti technology mi kui̱ computer la mi Google lɛ bi duɔɔr bi gɔ̱r kɛ thok liŋ liŋ bi define bi definition bi gɔ̱r bɛ nyuɔth kɛ liw ni wä nɛmɛ teni bi kulɛ ben kä social media. Bi support kulɛ bi lat kä ti kɛ luɔt. Köö ji̱n future ŋuɔ̱t di̱i̱t mɛn gaŋ ji̱ köö cu wä kɛn ti jiɛk a tɔ̱. Ala kumɛ South Sudan guic mɛ cie cɛ kɔrɔn bɛ fail. Köö cɛ civic direction cɛ lɛl. Cɛ lose, cɛ jiɛn, cɛ cross. Wëë kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn cɛ jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p jäl kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Kö nɔn bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n lo̱k kä ca bi go̱r nɔ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n in trap kö däk South Sudan ŋuɔ̱t ɛ, kö wi̱i̱ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kö ka fɛk. Cɛ mëë ben kä Europe mɛ tɛ bini kɛ wee dun dak. Tëë mi yɛr in tamɛ kä Europe. Kö lat ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱n bi tɔɔc thi̱n, ŋiɛc ji̱ kɛ ŋuɔ̱t, ŋiɛc ji̱ kɛ thok. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ cause. Plus ji̱ rim mɛ di lat ɔ. Inɔ nɔmɔ kulu min wec ci wec dak mi kɛn wec dak thi̱n dee ben go̱r ŋuak dee nyuur wecdun. Kön a go̱r ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n a bɔɔr ram mi dee wec ba dhil kɛp pa wec ba dhil yalä kä. Inɔ kö bi wec a gɔaa bi nɛ diaal bi ram a nyuur gua̱a̱dɛ. Thil ram bal na wec a dɔ̱diɛn. Ɛ nɔmɔ dee lueek ɛn ɣöö ji̱n. La ti lati guic kɛ cu guic ni follow weth guic kɛ ni nɛy tin kui̱ nyiŋu diaal guɔ̱r kɛ ci rɛ kɛ lo̱l gar kuɔth tɛ guɔ̱r lo̱l gar kuɔth bɛ guɔ̱r mɛ bɛ lo̱c ni kɛ job mɛ nyiŋu diaal lɛt jiɛ wec in diaal lan ka jɛ in gua̱a̱ kä social media. Kä social media bä kɛ guic. So jɛn ci jiɛ bi guɔ̱r kɛ nin tit mɛ ci ram mi kuth ni ay wä kä lat jɛ self lɛ lan wä kum gɔaa. Cä guic mɛ comment mɛ da nɛy ri ci comment kɛ ji̱ ti lɛt ti gɔw kɛ ja̱a̱ŋ diaal ti duŋdiɛn kɛ raar. Kö ja̱a̱ŋ cikɛ dual ci kɛn bä kö ŋäc kɛn ɛmɛ lat kɛ biɛr. Ci ram päc kɛ kɛ ben kä social media kö dee raan mɛ lat ɛmɛ lɛt Salva Kiir ɛmɛ cuɔ̱ŋ kö biɛr mi jiɛk yɛrɛ ji̱ bä ji̱ ram ɛn kui̱ defend. Kö bi jɔɔc ji̱n mujrim ci ram mɔ. Duno mi cikɛ rɔ jiɛk nuɔɔr kɛl mi ci dee ruac ɛ gɔaa ci ci bi rɔɔn la kɛn bä kɔɔr bi kɛn parɛ rɔ kɔɔr ɛn bi kulɛ ben, bi kulɛ ben kɛ jɔkdɛ. Kö lo̱k kɛn wä bäkɛ kö ŋäc kɛn ɛ biɛr. Ji̱n mi go̱o̱r ɣä bia leader jiɛkni kä bi ŋa̱c ɛ gɔaan ɣä mi jɛn kuäär la ti di jek cɛɛŋ kɛ la kuäär in diɔɔdiɛn. I̱ di na ɣä lat ɛ jiɛk di mɛn na wiaa dhɔw mi kä duäc ina. Ba i̱ luɔth kä ji̱n kuum kä bi bath kä guay a ɣä ben bi system ba rɔɔd gɛr bi ŋuan gɔ̱a̱r ba duɔl lat kɛ duɔm gɔaa mi ca rial kä. Kä South Sudan ba moc constitution ci ɣä self ben ci jɛn bi ja̱a̱ŋ cu ja̱a̱ bumɔ ci ca bi gɛr yɛn ni ri ca rɛ i̱ ca bi luaŋ ba kä luaŋ bi ŋuɔt kɛ luaŋ. Cäŋ ci ci kor. Bɛ ŋɔaŋ ba gɛr. Ne ti a ca luäŋ ni ci dee dhal Salva Kiir Mayardit. Wut yal Saddam Hussein te ne kɛ scientist ni te kä Iraq me dan ti yieth kɛ na ca wä naŋ ni kɛ Iraq. Ca Iraq ca kum de gɛr wɛ lik tam te ram rit. Supreme leader ba bɛ nak ci ku ben guic la point du ku Iraq me dan dɔ ci dɔ kui. Kä dɔ ti gua ti bi jini. Ku gua la ne a guic ŋu ne kɔn dhɔl ti ni. An Saddam Hussein me yieth kɛ America. Ci ku ben guic kä duŋ supreme leader duŋ Iran ɛ wa näk cäŋ ɛn i̱ ca wä näk ɛn tam Iran ja ko̱o̱r bɛ ŋɔaŋ bɛ surrender. Ko̱o̱r go̱o̱r ko̱o̱r ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba dhil ɛ la democratic ba peaceful environment kä nɛ diaal. Inɔ cɛ diaal Salva Kiir Mayardit mi ɛŋ mi cäŋ a mac in cɔal ɛ bä tuut kan ni tɛth kä South Sudan ni ciɛr kä warɛgak ni bä dɔɔth thilɛ ciɛr kä paper. Kan lat. Ci jɛn dee na dhal, but go̱o̱r kɛ ni ɣöö bɛ te duɔ̱ɔ̱p ba kɛp kä kui̱ dee ci yak ni go̱o̱r ni ɣöö bi dueerɛ kɔn ŋuan ba guic mi dueerɛ ŋuan ba yɛ wä kɛp wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ cɛ nɛy tin tɔt in dee kɛp tin thiak ci cɛ kɛ dhal kɛ gup ni. So dee luäk kɛ ɣöö ji̱n cu rɔɔd ŋot ŋa̱a̱ny bi rɔɔd lɛl jiɛk kɛ ji̱ ram mi tɔt mi ŋot run kɛ ŋuan kɛ. Kä tin dee ti nhiam kä ji̱ kä dee mi gɔaa wä jiäk bä ci mëë ci lar nɔ dee ji̱n a kuäär ci dee kään ci ji̱n kuäär dee ji̱n a kuäär mi lɛ ti gɔw kɛ kuäär ci duŋ thil ram la dap kɛ la kuäär. La wi̱i̱ a ji̱k ni kä kuäär cɛ bä kä rich family ki ŋa̱t ben ni kään jɛn poor country, poor family, ram ci kɔn can. Ɛ jɛn bi duel gɔaa luɔ̱ŋ ɔ kɛ jɛn bi tekɛ bi ji̱n bä kɛ ta̱a̱ ci cuuc kɛ jɛ kɛ thil gua̱n duɔ̱ɔ̱r la jɛn la pɛl la ŋi̱th la gɔaa bɛ duɔ̱ɔ̱r lot mi bi wä moc kɛ mi gɔaa kä la tëë baŋ bä. Kɛ cɛ baŋ yɛ luth kuäär kä dee bi kuoth moc kɛ baŋ dit kä dee nɛ diaal ni tekä ti dit ti jek raan kɛ baŋ. So la kɔn cuc. Ɛ nɔmɔ dee lat ɛn ɣöö ji̱n ani ɛ jɛn definition kumɛ kɛ nɔmɔ kumɛ. Ɛ power mi co-originate ki mi bä ɛ buɔ̱m mi bä kä nɛy din ji̱ wec. Mi thilɛ ji̱ wec thilɛ kum, mi thilɛ kum thilɛ ji̱ wec. Nɔn bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɛnɔ kɛ ɣöö tekɛ nɔnɔ kɛ balance. So mi ci jɔɔc ci ram kɛl ca lat jiɛk bi duɔɔr bi cu jiɛk bi ram mɔ bɛ kac dɔɔr bɛ kum bɛ nak bi kum yiëth kɛn citizen bi wec bɛ thil stability bi wec jiɛk. Ci mi South Sudan jiɛk. Ɛ wut i̱ cuali Philip ɛ wuɔr Gaduel. La ruac ɛn guam cɛ guɔn ɛ guam bɛ lan ya lɛr wuni wut i̱ cuali Philip mɛ ruac ɛ jiɛk alɔŋ kä yɛn Bul. But cɛ gul jɔɔc ci Bul mat bɔn ɛ jɛn diɛn ikɛn lat nhiam min ku nyin kiɛl lat kä social media. Jɛn mëë dan cɛ ruac cu lar i̱ jɛn kuäär muɔ̱ɔ̱n kä Bul. Cu lat i̱ jɛn bɔ ɛ politician go̱o̱rɛ kuäär bä. La lar ɛ ca kuäär ca wä kam ni kɛ ja̱a̱ŋ ti bä gua̱a̱r dɔ̱ŋ kɔn gaat diɛɛr yani i̱ wä lɛ päl. Inɔ ɛ mɛ ci naap in ben nɛy tëë kɔn ca guic la kuäär bä social media ca bä lip dukan ɛ ŋuɛn min cuil. Cɛ thuɔ̱k cɛ cu nyuur in ta̱mɛ cɛ wee laŋ mëë dan lo̱k ɛ na ko̱o̱r thil mi a ka̱mɛ. Mɛ cɛ ku wee laŋä ci wut ku bɛ raar la ku kuäär bɛ kɛn mɛn kuäär mɛn ti mɛn kuäär nyamɛ yal Nyakuan Palata. Ɛ Nyakuan Palata thil nɛy ŋu kɔn jɛ ci wadä kui̱ nɛy ro. La nɛnɛ ŋuak kä social media. Ti kä UK ta̱a̱n kä French kä ŋa̱t kä Central kä West kä Western ŋa̱t Europe. Ti ni thɔŋ mi kä United Kingdom. Duni ɣöö ala mɛn dee ɣɔɔrɛ daa ɣöö culture nuɔɔrä. Lot ni ŋu kä culture nuɔɔrä la wut daa kuëth kɛn ciek a bikɛ kuëth thäärkiɛn. Cɛ dee tuɔɔk kä culture nuɔɔrä ram la kuëth kɛn nhiam ɛn ci ciek kuëth dee wut a gam kä mɛ ciek kuëth ɔ bɛ kuëth bä ni kuëth ŋa̱t kä cɛ dee tuɔɔk. Ala wut mi kuëth publicly daa raan kuëth psychologically nuɔɔrä ram mɛ kui̱c ŋɔak la kuëth ni ŋi̱thɛ but cɛ raan dee kuëth thaar mi ciek. Canɛ Philip nɛn walɛ cɛ bä raar kä jɛn ɛ kuäär muɔ̱ɔ̱n mi gök kɛ ɣöö kuäär muɔ̱ɔ̱n ɛ gök. Kä Mayɔm cɛ bä raar bɛ ben kuëëth kɛn ciek mi ciek mi dee cu kam ni dhɔl in kuëëth kɛ bä mi cal gör ɣöö bɛ mɛn kuëëth kɛ wuni dee kuëëth dhɔl tiɛɛni but ci wut di̱i̱t mi cɛ jiɛ cɛ rɔ dee mat thin dee biɛt biɛt ɛn kuëëth jiɛ. Dee li juɔrɛ na ti mɛn dee kɛ jiök ram mi lɛl in la̱t duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ciek ci yɛ kɛ tëëk mɛn gan man ti te ro̱o̱l mɛ kä tëëk ŋa̱t di. Mi cɛ lɛ go̱r ɛn ɣöö ca bi lɛ kuɔth ni na dee ciek dee cu moc kɛ mɛn ti kueth dee mɛn jiɛ kueth jiɛ bɛ moc kɛ yɔw mi go̱r kɛ ni yɔw. Dee cu kueth kɛn wut in la cɔ ciek mɔ kɛ ɣöö jɛ luɔt kɛ rɛ mɔ kɛ ɣöö kɛ wuni kɛɛl kä thiek. Mɛn dɔ̱diɛn bä dee title ni luɔth bä kɛ ɣöö cɛ lar ni ɣöö kuäär muɔ̱ɔ̱n mi kuäär muɔ̱ɔ̱n puc kuäär muɔ̱ɔ̱n ŋu lɛ rɛ wä kueth kɛn ji̱ kɔm kɛn nɛy ti ji̱ community ti ciek thilɛ kɛ rum kɛ ɣöö nɛy rɛ wä politician nya kuan palata ni ji̱n raan muɔ̱ɔ̱n mi lɛ ni thuɔ̱k. Rɛy Mayɔm dɛɛkɛ ni ki̱thni lɛ ni ŋuɔ̱t. Ŋuɔ̱t in tɛm ka̱a̱ni mɛn ku kuëth kɛn kuëth in da̱a̱n. Kä jiɛn kualɛ lo̱k mɛn kun a la ka̱c nhial ɛ mëë ka̱c nhial kɛ duŋ lo̱l gat kuɔth ku ram kɛl mi jiɛk mi cɛ ben pɛrthɛn la ya guic kɛ kɛn yɛn diaal jiɛk tɔ ku ram in di̱i̱dun mi ɛ ben bɛ ben te thiɛl thiɛl ba wä kä nɛy di kulɛ ku ram mi ca kam title kä nɛy kulɛ te piny ku wä lan ŋu. Mɛ ku jiɛk ni ram mi ca kulɛ nööŋ nhiam nath ɔ figure. Ɛn dee lar ɛn ɣöö ji̱n gua̱n di̱t Philip so go̱o̱rɛ jɛ bi rɔɔd jac gɔaa ti lɛti kɛ ti jiɛk rini ku ka thin tɛmɛ kä social media gui̱ckɛ. Nɛy ti ŋuan ala tha̱a̱n diɛn a bä kä social media bä but ci kɛ lat ni ti lɛti. Mi bä raan la raan kum bɛ kum ben support kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ rial kä mi ca organize gɔaa. Bɛ lat mi thik kuëth mi bä raan ku bɛ ben represent ni nuɔra bɛ nuɔra bä bɛ represent gɔaa mi thik kuëth kuëth raan ni kɛ ɣöö ŋak ti ŋi̱thɛ kɛ diw ŋak go̱o̱rɛ ni yɔw ŋak ɛ cam jec. But cɛ ciek ci kɛn kueth mɛn mi ɛ wut bɛ kueth wuni. Kɛ duɔ̱ɔ̱m kueth ɛ bä psychology kali cɛ kueth i̱ kueth ni tharan bɛ kueth psychology ran. Ala ŋi̱thɛ. Kä lat ni thuɔ̱k kɛ te ŋi̱eth kɛ diw kui̱ ram mi te kä kumɛ at that time, kumɛ a lo̱k, ji̱ South Sudan diaal. Right now ni kɛ ca wä lo̱k mɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ ni wä lɛt na jiɛk. Mi kɛn ni nɛn ji̱ ram mɔ ti te ŋi̱eth kɛ riɛk. Dee dhil kueth ni puɔ̱ny ŋi̱eth kädu. Ɛn ni mɛ lɛti yɛn ɛ nya kɔn palata duŋ lot rɔ dee pal. Dee duŋ la wä kɛ cɔw rɔ kɛ cɔw rɔ jap thin dee cɔw rɔ lɛ wä kueth in behalf of her. Dee cɔw rɔ lɛ wä kueth kɛ gua̱a̱dɛ. Dee yɛn cu gɔw kɛ yɛn wuni. Mɛn daan kɛ ram mi di̱i̱t mi ji̱ mi gua̱n nath. Ruac mi jiɛɛk mɛ di̱i̱t in ku kɛn gua̱a̱m, di̱i̱t mi jiɛɛk. Ci di̱i̱t mi gɔaa mi dee ram mi ŋa̱t dee ran tueec ɛn kua kɛn ram mi dɔ̱ŋ bä ci dee nöŋ ji̱ ram mi di̱i̱t bi bin tuac rɛc i̱ kuur kuac ilɛ guic kɛ jɛ i̱ tuaram. So dee i̱ puc kɛ lat dee kua wee kɛn ni puɔ̱ny di wä thok du duer. Ci mi gɔaa kä ŋuan nuɔɔr bä. Cɛ gɔaa ni wä dee ran ciek bin kueth kä public thaarɛ. Ruac mi jiɛɛk, ruac mi jiɛɛk. Mɛn ni cäŋ cikɛ jiɛɛk kɔn kɔn nuɔɔrä. Aŋu ci, aŋu lɛl kɔn kuɛn mɛ i̱ kɔn kuɛn kɛ juɔɔrɔ. Cien te ɛn ta̱a̱ mɛn da̱rä wä nuɔɔrä kɛn diaal. So ŋu cɛn kuɛn kɛ juɔɔrɔ mi cɛ nuɔɔrä lo̱k. Mɛ ji̱n bä dɔ̱ɔ̱t ti ni mɛn cop ŋuan ki dhiec. Kä dɔɔk kɛ mɛn, kä dɔɔk kɛ nuɔɔrä kɛn diaal. Ŋu ci kuɛn kɛ juɔɔrɔ mi nuɔɔrä jiɛɛk. Kä mi kueth nuɔɔr mi dɔ̱diɛn a guiy jiɛɛk a bi wä kueth thaar. Kän ciek du kueth. Ciek du kueth nuɔɔr. So nɔmɔ jɛ respect go̱o̱rɛ jɛ kam wut kɛn ciek kɛ ca lar kɛ Bible ya lɔŋ dɛɛk ni so banɛ key dan banɛ lɔ banɛ respect. Nɔmɔ ruac mi jiɛk alɔŋ jiɛk cɛ gɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat kɛ kui̱ leadership kɛ la agenda ŋuudiɛn. Ila leader ram mi kuäär. Kä thuɔ̱k mi ji̱n kuäär mi lani thuɔ̱k. So ji̱n kadam. Lɛ rɔɔdu la ji̱n kadam. Ila ti la kuäär yɛr kärɔwdiɛn. Bɛ la restore mi tɔt bi raan rɔ rep kä nɛy te kɛm mi dan cä kɔr wee kɛm la kuäär kɔt mi te la finance. So te nɛy te ŋuan te nhiam dɛ. Ko finance te secretary nhiam, kä ŋa̱t dia kuäär in di̱i̱t nhiam kɛnɛ deputy. So mi ci kuäär mi cop kä wä bɛ thuɔk. Ci do pɛth da̱rä wä den nɛy thuɔk ko tɛm ŋa̱t kä mi dan tɛm kɛm la lɛl kɛ run da̱rä wä. Cɛ na jiö garɛ wuni kɔn pɛth da̱rä wä tiɛ kuan rial kä banɛ jiɛn. Canɛ community canɛ jiö bia kuar community banɛ jiö bia mi rial na kä ko ido pɛth da̱rä wä nɛy bi na bɛn bi ŋa̱t bi lɛl. Cu nɛy dee te buɔt cu wak wak jiɛ. Yɛ kan ma kä nɔmɔ dee ran lat. Kuɛ la bɛn wä yɛn na thin kɛ tet. Cɛ wɛ nɔ kä mëë ca lat agreement pɛth run da̱a̱r rɛw. Dee bi la ben jiök kɔn kɛ mi ŋa̱ckɛ ɛn ɣöö jian thin kä ŋa̱c jɛ tëë kuän. Duŋ kɔakɔl ben jiök la ben na nɛy tɔ̱ cikɛ jiɛn lo̱k ba kɔn ben duäc köön kɛm duäc na rɔ thin kɛ kɛn baaŋ thil thil ɛ ŋuɔ̱t kɔw la ya la ŋuɔk yɛ mi ca ŋa̱c jɛ lät yɛn jiɛk. Mi ca ŋa̱c jɛ lät yɛn diaa bum kɛ duɔ̱ɔ̱r ba bi na nyiey. Duŋ kun a lɛ nyiey cäŋ lɛl kɔn lat tëë lɔcda den ɛ jiɛn wendä kulɛ gɔaacdi. Mɛ mi kɛn lo̱k kiɛ jɛ kä bä jiɛn. Mëë cɛ ŋa̱c ɛn wec do̱ pay kɛl cua resign cua rɔ woc. Mëë pay ben mëë kɛn lɛl kɛn pay dɔ̱diɛn kɛ jɛ ni ŋot kɛm lɛ gui̱c nath. Ko̱r in di̱t wä nɔk cua tha̱a̱ndiɛn mɛ duäc ni wi̱i̱ kɔɔk. Ɛ kuäär lo̱k in rɛw lo̱k in bum thi̱n mi gua̱a̱r ben i̱ gua̱a̱r thuɔ̱k cu bum jiɛn ni mi wi̱i̱ jiɛn la wi̱i̱ lar wi̱i̱ lar na ɛn ci gua̱a̱r thuɔ̱k. Ba i̱ luɔc thi̱n cäŋ tëë ti jiäk ti lät. Kö ba ŋa̱c ɛn ɣöö ni ɣöö ti di ta̱a̱ mi bi rɔ rial bi ŋa̱a̱ bi rɔ ku rial kä. Kö ŋa̱c ɛ human being kɛ diw ci 100% but kɛl kä rɔ a la ya ja̱a̱ bi gɔaa. Ci Salva Kiir ɛ duŋ laar jɛ gar riɛk ma ca̱r a bɛ cuɔ̱ŋ yɛn a gar ɛn cɛ jiɛk la thuɔ̱k tin cɛ la ci jiɛk la. Riɛk bɛ raar. Ɛ ram a dee diɛn cuŋ rɔ cuɔ̱ŋ ni rɔ dan bä rɔ liam ji̱ dun kö cɛn bi lɛ wä nyuur baŋ yɔ cɛ fel bä cu nyuur dɔ̱ dee ni path bä. Dɔ̱ dee wä gaa Salva Kiir ŋɔak ŋa̱cä ni ɣöö cɛ na luny ɛ ji̱ tɛ̈r luny ɛ na päl. Ka̱n ɛn kuäär a luɔc jɛ gua̱a̱ tɔt ma naŋ. Dee gua̱a̱ naŋ tɛ̈r. But kɛ kul ɛ buɔ̱m thi̱n ɛ jɛn kun nɛy ti ŋuan lɛ näk kä jɛn bi ba lo̱k ɛ jɛ lɔ̱ŋ ɛ cäŋ cɛ wän ɛ gɔɔl ɛ wä ba gör ɛ wa näk gua̱n ɛ cäŋ dee yäŋ ya kuäär ɛ dɔ̱ŋ jɛk ca bi nhɔk ɛ nɛy tëë cɛ la̱t ɛ jɛk. So kɛ nɔmɔ kɛl mi kä leadership mi kiɛ tiet ɛ gɔaan ɣöö buɔ̱mdu kä kuäär i̱ jiäkɛ la ya nöŋ riɛk. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö kä bi kuäär ɛ bum ɛ tet ti kɛ buɔɔt ci buɔɔt ci ɛ käm la̱t. Ala kuäär ɛ ŋiɛth ɛ ŋiɛth. Ji̱n mi ca i̱ kuany la ji̱n chairman bi ŋa̱c ɛ gɔaan lät ɛn lät ti lɔ̱ŋ ɛ decision making and planning. La bi car ɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa bi car. Bi ta̱a̱n ba la̱t kɛ jɛ time kɛnɛ ŋa̱t bi la̱t. Yɔ mi ci car kä i̱ time dɔ rial kä kɛn kɛnɛ thɔɔth ɛn bi kam ni jek tin bi kul la̱t ɛ. Financial ŋa̱t ɛ financial thing ala yɔw. So guam mɔ kɛɛliw ba kul cɔl planning bi kul naŋ nyɔk ci bi cu laŋ ɛ lät bi naŋ nuŋ buɔɔt gaarɛ cɛ nɛ mɛ car bi a canɛ guic. Yɔn cia gui yɛn buɔt bia kap kä ŋa̱t kä ordinary people. Yɛn bi naŋ kä ordinary people bi ka̱m kɛ ti la ji̱ community kä bi jiön ɛmɛ go̱o̱r ɔ ba la lät bi kän i̱ cu nhɔk cɛ thuɔ̱k. Bi cu la lät. Ɛ lät ni dɛ lät ɛmɔ kä ɣöö kua lät kɛ wä lat kua wä lat bi nɛy dibi ti du bi cu ka̱mɛ. Bɛ ku facilitate ku ɛ guic jɛ mi mi go̱o̱r guic bɛ cu ya nɛn ɛ jɛn. Mi mi go̱o̱r ruac bɛ cu ya lat ɛ jɛn ci nyuur. Liip ni ɣöö cäŋ ɛ thuɔ̱k bi wä bi wä lɛp. Guamɔ bä kulɛ jɔɔc guamɔ ji̱n läti latdu kä ci deputy bä ci ja lɔr bä läti lati. Secretary a thin gɔɔr tin diaal lät rɔ kä program. Ak latdɛ ci duɔr bä gɔɔr ji̱n kuäär kä rɔadu i̱ ji̱n gɔɔr kä mɔ. Finance thin la deputy wi̱i̱ a thiecni jɛ kɛ ɣöö yio̱w ti ba kä lath guamɔ ɛn kä mëë ca lat mëë ca ni mat kɔn board. So bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö ca ji̱ kuany nhiam ci ji̱ la kuäär. Kuäär kɛ nɛy din la buɔɔdu. Duundɛ ɣöö ci rɔ bi pal piny la bi niɛn bi cärɛ gɔw tin dee gɔw bikɛ car bi car ni ciaŋ bi car ku la nööŋ bi ben kam na ba ku la lät ɛ deputy kɛ nɛy ri kɔkiɛn ti piny. Tɛɛ la raan ɛ kam kɛ kuäär duundɛ ya nyuuri ɛ jɛn ɛn kuäär di̱i̱t dee ŋu lat ɛ kuacɛ dee ŋu lat ɛ kuacɛ. Ca cäŋ ca car nööŋ bä ram ɛ ti piny di mi gɔaa bä kɛ ɣöö dɔ̱c ci duundɛ a niɛn thil cärɛ car ti gɔw ti dee iraläkä. Ba bi bɛ lo̱k. Kɛ raan ci ji̱. Duundɛ ɣöö luay yɛn ro̱o̱dun kɛ ta̱a̱n cia baŋ jiäkä jɛ. Dɔl leny ji̱ kɛ cär. So nɔmɔ jɛn yɛr kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ci kuäär ci stable kɛ jɛ ko̱ la wek a kɛɛp la duundu bi nɛy tek bi cu tok ni ji̱ buɔɔr pa̱ny wän ni kɛ lääri lät lääri ji̱n kä rɔaadu lät ŋɔak diaal ji̱n ci nyiŋ kiɛn no̱o̱ŋ kɛn ci kɛ mat lät. Mɛ bi wäk kɛ direction kä rɔaadu bi ji̱n cua dictator bi cu cuɔk kɛ duɔɔp jiɛɛk. Yɔni kɛn ŋa̱c bɔ mi kɛ nɛy ti dɔ̱ pɛl kɛ pɛl wän mi kɛn ŋa̱c ji̱n ji̱n dictator mi go̱o̱r mɛ lat ti kä rɔaadɛ. Bi naar yu lɛl kä ji̱ ba i̱ cu ba i̱ cua no̱o̱ŋ i̱ car jiɛk ba jiɛk kuäär nɛ ma lat la tin ŋa̱c kɛ bi nhɔk. Kä gul kɛ jiɛk ca ilɛ luäk ma bi kuäär wun jiɛk ba bi moc ba bi lo̱k ji̱ ɛ ɣɔt nɛy ti kut a community. So leader simply planning ɣöö bi car kɛ mɛn ba lat. Kä ba lat lät nɛy kä ba yɔw ɛ jiäkni. Kɛ ɣöö ti diaal lat kɛ yɔw. Namɔ kä rɔaadɛ kɛn ɣöö challenge ni tin bi te thi̱n mi ca ku lat ɛŋu bia challenge kä challenge ni te thi̱n kɛ ɣöö thil mi thil challenge ni tin bi wä tuɔɔk cɛ kɛ lat ti bia obstacle bakɛ fix bakɛ rial kɛ di. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛn tin bi lat ji̱ ram la kuäär bikɛ organize bikɛ nöŋ nɛ kun bia kulɛ bin lɛl kɛ ri yɔni kɛn bi nhɔk ba tha̱a̱n diɛn ba bin woc ba teti ba correct ɛ nɛmɛ ba kɔn thɛr gɔam bi wä ɔk kɛ gɔam mɔc ɛ gua̱a̱dɛ duɔɔr. Ba car bi nyɔk lat thi̱n. Guamɔ mi liŋ yɛ rɔ yɛn board bi ŋa̱c ɛ guamɔ ɛn community ɛn kui̱ yɛn lɛ ruac ɔ biarɛ liŋ kɛ yɛ kɛ ɣöö yɛn ɛ ben raan kä board tëëkɛ nɛɛkɛ bä te nhɔk ni point kä rɔaadɛ. A wänä kä ram kui̱ ni jɛn la raan information kä yɛ. Tëë ni kɛ nɛɛkɛ ti ci bä kɛ kui̱dun yɛ nɛy ti kɔkiɛn ti nhial yɛ bä kɛ kɛn kui̱ raandiɛn ɔ nhɔk kɛ ni ram kä cieŋ kä kɛn lät kɛ kɛ duɔ̱p ma̱a̱r ram ɛ tekɛ kämɔ. Jɛn kuɔl ɛ gɔaa kuɛn raan bɛ dhil tekɛ mi lat bɛ dhil ɛ ŋa̱t ɛ la information ba transparent mi ɛ kum mi thuɔ̱k. Nɛmɛ mi kua kɔn ɛ kɛ kum mi ku dhol ɛ lat kä Europe la bi̱i̱ kɛ ji̱ yiëër ji̱n ca mac mi teni ji̱n mɛnh ji̱n kɛ silisiön mëë dan kä ŋa̱t kä Khartoum bi ben wee ci ji̱n ɛ kuäär i̱ ben ɛ ro̱o̱l. Kui̱c kɛn duɔɔp kä kum ɛ ro̱o̱l mɛ gɔaa kɛ kui̱ ŋukä ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö ŋu gɔaa ci raar a thiec kum gua̱a̱mɛ kɛ ŋu gɔaa kɛ jɛ. Bi cu lar ɣän raan Salva Kiir Mayardit. Gɔaa ni mɛ lɛt Salva Kiir kä ti guamɛ ni kɛ ɣöö bar ni rɔɔd mëë dan. Mɛn nyuur kɛ ji̱ guamɛ ji̱n ɣöö nɛy ti ci kɛ lɛt kɛ lat Salva Kiir ji̱n kulɛ nyuur kɛ ji̱ gɔaa kɛ ɣöö Salva ɛn tɛt foreign ni rɛ ka thin gɔw ɛn tɛt kä Jubɛ. Nɛy ti ku ben wi̱i̱n ti kɔŋ ti ku ben lat rɔ fi ji̱ ka thin. Ci rɔ fi ji̱ dee ben thin gɔŋ ŋɛɛ jɛ wa näk ni na thin ci dee lɛ ɣöö lar ɣöö ba iwä gaŋ ba wä gaŋ jiɛ näk citizen ni rɔ kä rɔ kä bi kɔn jiäk ni ba wä muɔ̱ny ji̱ kɔn li̱w ni citizen ni kɛ bɔth. Jɛn na gɔm gɔm ci ni kɛ jiök wi̱i̱ ŋa̱t kɛ thok car. Nɔmɔ di rɔɔdɔ thiec jɛ mi ben Europe lam mɛn gɔaa kɛ ro̱l te kɔn thi̱n ɔ. Mɛn nhiam ɛ transparency. Ɛ la lam ni dhurui di lam ni a guili everywhere. Jakä Europe kä jakä America. Ɛn dhurui di mi ci guil jakä Australia wi̱i̱ di a lɛt kɛ democracy kä ci cop mɛn cop kɛ transparencies. So nɛmɛ ɛ ŋa̱t ɛ nɛmɛ bɛ nyuɔth yɛ nɛmɛ ɛ newspaper. Cia nɛn nɛmɛ newspaper, but ko la advertisement tëëkɛ company mi ko advertise ni ŋɔak ti dee ben kɔk. You know, ti newspaper kɔkiɛn tekɛ thin duni ŋuan nyin company ni ko ci kumɛ thirik ti latɛ ti dee lɛ newspaper nɛmɛ newspaper. Ko advertise ni company thing. So kɛn ti ti kɛn diaal a jɛn ta̱a̱n lɛt kɛ kum ba ɛn duɔr kɛ liu ba nöŋ la newspaper ba kam raar pɛth ba mi ti mi gör kum wala lɛt ba wä dɛk kä yɛ kä bak ni kun bi a jek piny. Yɔ mi thoŋ i̱ kuën bi kuën bi ŋa̱c ɛn ɣöö kumɛ go̱o̱r kɛ ɣöö lat kɛn ɛmɛni bi citizen ni dhiaal bikɛ tekɛ awareness kä mɛn ba lat, bi kɛn ŋa̱c ba lat. Ci na bi lɛ wä surprise. Ja thin kä South Sudan lat kɛ kɛ. Tëëkɛ cäŋ ɛ tɛɛ mi ca mi tëë mi a lɛ ni ɣöö ca duɔ̱r nɛn kä public stage kä media. Ci ram ëë police ëë ci raan duec cɛ ŋi̱ mëë ca jakä social media. Ɛn tɛɛ instead of wä dee kulɛ luk ni jɛ lɛl go̱o̱r ram ëë ci transparency lat mëë ci raan kulɛ nyuɔth ram mëë ja lɛt mi jiɛɛk ni cɛ raan näk kä police. Go̱o̱r kɛ ni jɛ ɛn tämɛ la mi ca jek ba yiɛn. Ɛŋu nyoth duɔɔr ɛŋu ak lat kɛ muth ba na kul luc. Jani ku min ku yɛn lat yɛn dhɔɔl ku rac in guam kä Europe. Ite mi thɔk mi lat kɛ kä wi̱i̱ yɛn ti gɔɔr lat kɛ. Mith yɛn in guam kä cieŋ yɛn in guam kä insecurity kɔ gam kä yɛn in ti ca gam ku mɛ ba sɔri na mɛ ku cɛ lɛ ca thum bɛ. Bulu cɛn kɛ bɛ ba kɛ cɛn ni. So yɛn wuni cieŋɛ raan la mith bi riaŋ kä ŋäc gua̱a̱n bi thi̱n bɔ bi car bɔ ji̱n mi ci riaŋ ci gɔaa. Nɛy di kɔ̱kiɛn tekɛ di bi rɔ a thiec yi nɔnɛ mɛ cä ku riaŋ cä ku gɔaa mi lar ŋa̱t di mi thiec gua̱n Garaŋ gua̱n lɛn Garaŋ, Garaŋ gat ma mɛ ci ka̱r ru ben nɔ. Ɛ ca lɛ ben moc piɛk ɣɔk ni kɛ pathari ni kä ŋa̱t di ca pathari ni nöŋ ni bɛr kɛ dhɛl pik na ni kɛ lai. Kä nuɔɔri ɛn gat ma ci wulɛ ka̱m ŋu. Nuɛɛr ɛ ku kuumɛ lɛ tɛɛr kä ŋuan kä ben luäk kɛ wecdiɛn kɛ wec i̱ täŋ bä ŋɔak ɛ jɛm. A nuɛɛr ɛ cuɔt ji̱ jiɛp yɛ jiök bikɛ jiɛp rɛt gat ɛmɔ. Jɛn ɛ ci mi tuɔɔk ɛ 91. So ji̱ lam rɔ a thiec ji̱ mi cä ku ben kä Yurop in gua̱a̱c ɛ kuoth ɛ wun nöö ɛ ben kä nɛy tëë kɔn ɛ kualɛ ba̱ny piny ka cucni kua cikɛ lɔ riaŋ cɛ riaŋ ɛ jɛ ben kɛ ji̱ rɛt jiɛk ɛ ɣɔn gua̱a̱m. Bi kulɛ ben bi kulɛ ruac ɛ lam mɛn lɛl kɛ naath in gua̱a̱c ci ben naath in gua̱a̱m kua lat ni ɣöö köö i̱ ben in gua̱a̱m bä bi ruac kɛ kui̱ nɛy di in dɔth bi ŋa̱c nɛy ti in ŋot ɛ cuc. Gɔaa ɣöö mi dee jɔɔc dee gɔaa ci ta̱a̱ gɔaa kɛ jɛ mɛ guamɛ. Ɛn guiɛ jɛ ni diaal ku kum support te Western world tha̱a̱ŋ dee tiɛɛl go̱r ni ɣöö ni ti kä li̱w kä ti cuc kä. Bä kulɛ lɛɛl bä kulɛ gɔaa ku lɛɛl cieŋ kɛ riɛn kulɛ wä ba kulɛ wä guŋ ku te te dee kɛ yɔw. Ɛ jɛn ɛ go̱r ku South Sudan mi dan ɛ pay cop mi kɛn self ni wath kɛn wath mɔ jɛ America ca kɛ lor. Wi̱i̱ guic kɛ ni jɛ lɛ ɛ mi ci wee kämɛ dee raar kɔk dollar dal ni ba jɛ ni loc ni ŋa̱ di kɔk di dhɔrɔ ba raan ni nak del dhɔrɔ. Dumä kɔk ɛ jɛn. Tɛ köö na cuc cɛ tuɔɔk kula jɛn ji̱n kɛ yio̱w köö cuc na. Ni ji̱n bä ciɛ dee nhɔk ni wä bi raan duni mi tɔt bɛ lɔ tuar piny kɛ ji̱. Jɛn ku raan la jɛl ŋɔak wi̱i̱ vacation kɛ yio̱w diaal. Kɛn wä ba i̱ wä lor ba i̱ ku lor kual nhɔk ni wä i̱ jɛl i̱ yio̱w ba i̱ ku lor köö bi na mi̱th kudu kɛn wä ba i̱ lor la tɛth ni lɔc nath köö i̱ ben köö ji̱n gat wec. So gɔaa ni ɣöö luɔr ji̱ kɛ ɣöö tɛth ni lɔc nath cäŋ bi duɔl ɣä thuk. Kä ɣöö luɔr ji̱ kɛ jäli duɔr bi na kulɛ mi̱th kɛ ɣöö jɔc ɛ cuc na kɛ ɣöö kä ci bia wi̱i̱ ni ciaŋ. Bi nɛy tɔ kulɛ mi̱th mi kɛn wä kɛ ciaŋ in dɔ̱ŋ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ lap ɣaa car yɛn dhɛ gaar in tiɛɛni cua pek mi lat yɛn a baaŋ kä social media. Kui̱ yɛn tin lɛt kɔn kɛ kɔn wa tin cuɔc yɛn kɛ level magnitude in ci cuɔcdan wä thin. So try to level the magnitude that we are suffering, that we reached. Guan canɛ cop kɔn nuɔrɛ pek cuc kä mi di̱i̱t. Jɛn the maximum suffering, level of suffering, sorry. Canɛ cop ni kɛ guudɛ. Kɛ na ti li̱w na kɛ bɔth, na li̱w na kɛ juey, na kɛ na Salva Kiir Mayardit. You know, ci na ben Trump tay ni in gua mi ji̱ ram ti lɔcdu kɛ ŋa̱t bä la jek i̱ bec kɛ wat ku diaal guic kɛn ji̱ thil mi di luaŋ alani. Kö ci raan te juey ci ney te kɔn ilɛ rɛ South Sudan cikɛ lat you lose. Tin lo̱k ɣöö bi te kɛɛl ja̱ŋ kö yak na ka baaŋ kä Gambel. Thilɛ kɛ lat ney rɔ bikɛ ben moc ji̱n kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci ram mi te ɣɔk mëëdan ca displace guay te thi̱n i̱ ben ɛ kɛm ɣɔk ben li̱w ya tha̱a̱n dee min kuëël kö kɛm ney diaal mat ci na ben cuuc kuël na. Cɛ duɔth mi baaŋ tet kɛ thok camɛ cak yan mëëdan te moc jɛ duɔ̱ɔ̱r kä purɛ bɛl mëëdan. So kɛn nɛ itɔɔkɛn diaal no̱o̱ŋ kɛn ɣöö mɛn dee kulɛ lat la puɔ̱nydu kɛ ɣöö i̱ ben rɔɔr dee rɔ lɛl cieŋ mi gɔaa dee ŋu lɛl thil duɔɔk bi cieŋ lat kɛ ji̱. Bi kulɛ lat guam cieŋ gɔaa ci kɛn kä mi moc ina kɛn ni kɛn kɛ ɣöö moc ina ni kɛ yɛ wecda thil mi bi lat kä rɔɔdu. Ci yaŋ mi kɔk rɛ cieŋ mi bia yan mi bi wee cieŋ kɛl bi wee lar ni mɛ luaadɛ cɛ kɛ ɣɔk. Bi tekɛ ɣöp kä ɣöö cäŋ ca di puɔn ji̱ dee dunia nyuuth thok luaadu. Kɛ ɣöö moc ni na ci na ɣä päl liaak ɛ bath ɣöö lɛl ni investment mi ji̱ ram thil lɔcdɛ tiɛɛl. Kɛ cie ŋuani. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal. Ɛ lät kɔn i̱ ɣöö kulɛ nööŋ ni riɛkdu ji̱ raan. Riɛkdu kulɛ lat kɛ ji̱n kä ruaar bi kulɛ lat na bia rip ɛ riɛkda a ta̱a̱k riɛk. Kö mi lat recycling. Bi guic ci riɛk ram mi kä bɛ rɔw rit ben ni kä ji̱.